अरे नी यार, उनके म्हारी भैंस मिली थी चोरी करबा के लिए। आज तो उनको छोड़ूंगा भी नी, कईं का दूसरा की भैंस चोरी कर लेता भी। ए खा ले, बड़ी मेहनत से लायो थारे मैं, और तूने तो मजा कर दिया यार। 5 लीटर दूध दे तू, तू खा, इतने मैं गांव में से हूँ। अरे जितेन भाई, मैं तम कने आ रियो थो यार। म्हाका ने? क्यों आ रहे हो तम म्हाका ने? अरे जितेन भाई, मैंने सुनी तम नई भैंस लाए और वो 5 लीटर दूध दे। तम गा था न सुबह डेयरी दूध देने, वहां से मालूम पड़ी मोए। अरे हाँ, कल ही तो लायो मैं, 5 लीटर दूध दे री है वा, मजा कर दिया उन तो, और बेचवानी जद अच्छा पैसा दे के जाएगी वा। अरे जितेन भाई, जैसे था मैं तमाकन, तम वैसे करो भैंस को धंधो, और मोए चाहिए 5 लीटर वाली भैंस, तो या भैंस तम कितना रुपया में दोगा, मोए बता दो यार, मोए जरूरी में चाह रही। हाँ भाई, भैंस को धंधो तो करूँ है मैं, और भैंस होन बड़ी मेहनत से लाऊं है मैं। अच्छा। और या भैंस तो 5 लीटर दूध दे, अच्छा खासा पैसा लूंगा मैं। अरे तो हाँ जितेन भाई, बताओ नी कितना पैसा लोगा तम? अरे वा भैंस है नी, 5 लीटर दूध दे, कम खिलाई में, बस घास ही डालूं ओके, ओके 50,000 से कम में नी दूंगा मैं। 50,000 में दोगा और 5 लीटर दूध दे नी वा, फिर तो कहीं से महंगी नी हो मालन। लो चलो बताओ भैंस मोए। हाँ चल अभी बताऊं। अरे जितेन भाई, तम इतनी सस्ती भैंस लाओ कहाँ से यार? अरे कईं ऐसे मिल जाएगा, बहुत मेहनत से लाऊं है भैंस मैं। या देख 50,000 की भैंस। ओह नो! म्हारी भैंस कहाँ गई रे? अरे तो कईं यहाँ बंधी तुम्हारी भैंस? अरे हाँ, यहीं बंधी थी, इन्हीं डोलना से बांध के गो थो अभी हाल में। अने 10-15 मिनट हुई होएगी यार, इतना में कईं कोई हमारी भैंस ही छोड़ ली गो। अरे जितेन भाई, घबरा मत, रस्सो तोड़ के इनंग की इनंग भाग गई होगी। चलो अपन चल के ढूंढा। हाँ चल चल यार। अरे अरविंद, तूने म्हारी भैंस देखी के इनंग जाती हुई? अरे जितेन भाई, नी देखी यार, पर कईं होगो? म्हार तो असो लगे कईं कोई छोड़ ली गो इनंग यार। आ जा यार, तू भी ढूंढवा चलो ले। चलो, चलो। अरे जितेन भाई, रुको ना, अरुण के पापा और पूछ ला। हाँ चल यार। अरे कसा भगे भगे रहे तम? अरे अरुण, म्हारी भैंस चोरी हो गई यार, तूने देखी कईं? तम्हारी भैंस चोरी हो गई, तो तम्हे चोर दिख रहो कईं मैं? अरे असी नी कह रिया रे, हम तो थारा से पूछ रहा, कि देखी कईं तूने? अरे मैंने देखी तो भैंस, मैं करूँ था भैंस का कईं, ये तुम्हारी भैंस में बंधी है। अरे हाँ यार, इनमें तो नी है म्हारी भैंस। चल तू भी ढूंढवा ले यार। हाँ चलो। अरे जितेन भाई, तम तो असा घबराया घबराया आ रिया, कईं होगो? अरे अजय, थारे कईं बताऊं यार, काल बड़ी मेहनत से तो भैंस लेके आयो ने आज चोरी हो गई वा। मैंने सोची थी अच्छा खासा पैसा में बेच दूंगा मैं, अने यो लेवा भी आ गो थो के यार। अरे जितेन भाई, बुरो होयो तो यार तमारी गेले। अने अपना गांव में दो तो चोर ही है, जरूर वही छोड़ के ले गा हो जितेन भाई तुम्हारी भैंस। अरे नी यार, उनके हमारी भैंस मिली थी चोरी करबा के लिए। आज तो उनको छोड़ूंगा भी नी, कईं का दूसरा की भैंस चोरी कर लेता भी। दूसरा की मतलब जितेन भाई, कईं हमारी भैंस चोरी करवाओ कईं? अरे म्हारो वो मतलब नी है, मैं थारे कईं बताऊं, बड़ी मेहनत से लायो थो भैंस। अरे जितेन भाई, इतना घबराओ मती, लड़ाई झगड़ा में कई सार नी, ऊपर वालो सब देखे। और जो ये ऐसा चोट्टा होन रहे है नी, उनके तो इतना बड़ा बड़ा कीड़ा पड़े। कीड़ा पड़े रे, सही में पड़े कईं? अरे हाँ जितेन भाई, सही में कीड़ा पड़े है। अपना गांव में नी वो एक खाट पे पड़ियो, जो बहुत पहला चोरा चपाटी को काम करतो थो, ओके इतना बड़ा बड़ा कीड़ा पड़्या है। अने रोज को ही तो जाए इंदौर में इलाज करवावे। नी यार। अरे जितेन भाई, अरे जितेन भाई, इतनो टेंशन मत लो यार, मिल जाएगी भैंस, भैंस कहाँ जाएगी? अरे म्हारे भैंस को टेंशन नी है रे, अब तो म्हारे दूसरी बात को टेंशन होगो। दूसरी बात को टेंशन? अब काय को टेंशन होगो यार तमे? अरे म्हारे इन्हीं बात को टेंशन हो रियो, जेने म्हारी भैंस चुराई नी, ओके तो इतना बड़ा बड़ा कीड़ा पड़ेगा। हाँ जितेन भाई, वही तो हम कह रिया है कि जेने तमारी भैंस चुराई है नी, ओके तो इतना बड़ा बड़ा कीड़ा पड़ेगा ही सरी। अने पड़बे न तो पड़े तो, पर तम ओमे काय को टेंशन ले रिया? अरे पूरी बात तो सुन, ओके तो कीड़ा पड़ेगा ही सही, पर ओके पहला म्हारे कीड़ा पड़ेगा। तमे कीड़ा पड़ेगा? पर जितेन भाई, तमे कीड़ा क्यों पड़ेगा? क्योंकि ओका पहला तो उनी भैंस के मैं चोरी करके लायो थो। अरे मारो रे, अपना गांव में यो तीसरो चोर है।